Santabe ta, Bu. Teo, teo. Santabe ta, Bu. Ndai kaso ake, halo ta? Teo. Namu telepon wa'u. Wara masalah di kantor e. Proposal de hanta-hanta ngge'e doho. Iyo bune ro ke. Mai anggota ka, mai ngango, mai ngamu. De kemarin hadapi ba ana anggota ka. De ana kan ti bade au-au. De ana bes ana bou pake dei. Bou pa mai dari pusat. Ana ma ne'e nuntu labo Pak Ketua. Ana ke wara kredibilitas tinggi di kantor. Ti baden ana sekretaris pusat yang ditugaskan ke dei. Oh, iya, iya, iya. Ti dahu kaim ketua, nahu jujur. Nahu bela rakyat. Ketua ti dahu kaim nahu. Teo, nang so di nuntu wa. Samporo wa'u ya. Halo. Assalamualaikum. Nei. Au si rawi Pak Ketua? Oh, iyo. De bune si laon ke? Awin de wara mai anggota si doho ma tau proposal. De bune laon? Pokoknya sandake pa nuntu ndai, au ra nggahi ana, wa'usi kera nggahi ana, kera lalo. Iyo ra. Iyo tau ra. Kombi ede pa nuntu ndai ni. Assalamualaikum. Ti baden ana ita itu. Cou, Pak Ketua, bune si Pak Ketua? Pata ana. Santabe ta, ake taho ta bos mada ketua DPR ta.